ၵူၼ်းဢၼ်မီးၵုသူဝ်ႇမႃးၵိူတ်ႇ တေမီးႁူၵ်းၶေႃႈၼႆႉ ၶဝ်တေဢမ်ႇမိူၼ်ပိူၼ်ႈ။ ၶဝ်တေယုမ်ႇယမ်ၼႂ်းလွင်ႈပုတ်ႉထသႃႇသၼႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ။ ၵၢၼ်တီႈၵူၼ်းႁဝ်းတေၵိူတ်ႇမႃးၼႂ်းၸၢတ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈလွင်ႈဢမ်ႇသၢင်ႇထုၵ်ႇ ၵူၺ်းပဵၼ်လွင်ႈဢၼ်ႁဵတ်းမႃးၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇဝၼ်းလင်။ ၵူၼ်းဢၼ်ၵိူတ်ႇမႃးၸွမ်းလူၺ်ႈၵုသူဝ်ႇ တေမီးလွင်ႈပႅၵ်ႇပိူင်ႈ တေဢမ်ႇမိူၼ်ၵူၼ်းထမ်ႇမ တႃႇ။ လၢႆလၢႆလွင်ႈ တေတူၺ်းဢွၵ်ႇၸွမ်းလူၺ်ႈလွင်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈ ၵၢၼ်ၸႂ်ႉၸၢတ်ႈပၢၼ်။ လွင်ႈႁူႉတၢင်းႁဵတ်းသၢင်ႈၶဝ်ၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈပဵၼ်မႃးၸွမ်းလူၺ်ႈလွင်ႈသုၼ်ႇမၢၼ် ပဵၼ်လွင်ႈလီ လႆႈႁဵတ်းမႃးၸွမ်းတၢင်းလင်ၼၼ်ႉ မီးၸႂ်မႅတ်ႉတႃႇၵရုၼႃႇ ၸွမ်းလူၺ်ႈလွင်ႈတႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈႁဵတ်းဢဝ်ၵူၺ်း။ ဢၼ်ၼႆႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းမီးၵုသူဝ်ႇမႃးၵိူတ်ႇ တေမီးၵၢၼ်လွင်ႈဢူၼ်ႈဢွၼ်ႇ မီးၸႂ်မႅတ်ႉတႃႇ တေႃႇသတ်းတင်းလၢႆလႄႈ ၵူၼ်း။ ၶဝ်ၶႂ်ႈႁၼ်ပိူၼ်ႈမီးတၢင်းသိူဝ်းၵူၺ်း ၶဝ်ဢမ်ႇလႆႈၶႂ်ႈႁၼ်ပိူၼ်ႈမီးတၢင်းတုၵ်ႉ။ မိူဝ်ႈႁၼ်ပိူၼ်ႈလိူတ်ႇမႆႈ ၶဝ်တေဢမ်ႇတူၺ်းလႆႈ။ လွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇမီးၽႂ်သွၼ်ၶဝ်ၵူၺ်း ပဵၼ်လွင်ႈဢၼ်မီးမႃးၼႂ်းၸႂ်ၸဵမ်မိူဝ်ႈၵိူတ်ႇ ပဵၼ်လွင်ႈၽိင်ႈငၢမ်း ၶဝ်ၵူၺ်းတေမေႃႁၼ်ထိုင်ၵၢင်ၸႂ်ပိူၼ်ႈလႆႈငၢႆႈ။ ႁူႉဝႃႈၵူၼ်းႁဝ်းၵူႈၵေႃႉၼႆႉ တေမီးလွင်ႈတုၵ်ႉၽႂ်မၼ်း ၶတ်းၸႂ်ဢမ်ႇတႅတ်ႈတတ်းၽႂ် လႄႈဢမ်ႇသေႉၼႄးၽႂ် ၶဝ်လိူၵ်ႈတေပၼ်ႁႅင်းၸႂ်ပိူၼ်ႈ။ မိူၼ်ၵၼ်တင်းမိူဝ်ႈၶဝ်ႁၼ်ၵူၼ်းမီးလွင်ႈတၢင်းတုၵ်ႉ ၶဝ်တေၸွႆႈထႅမ်ၸွမ်းလူၺ်ႈ ဢမ်ႇမုင်ႈမွင်းလွင်ႈတွပ်ႇတႅၼ်းသင်။ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈ ၵူၼ်းဢၼ်မီးမႅတ်ႉတႃႇ ၶဝ်တေဢမ်ႇမေႃၶွႆၽႂ်။ မိူဝ်ႈႁၼ်ပိူၼ်ႈဢွင်ႇမၢၼ် ၶဝ်တေယိၼ်းၸူမ်းၸွမ်း ၽွမ်ႉတႃႇတေၸွႆႈထႅမ်။ ၶဝ်ပွင်ႇၸႂ်လီဝႃႈ မိူင်းၵူၼ်းၼႆႉ မီးလွင်ႈပဵင်းပေႃးတွၼ်ႈတႃႇၵူႈၵေႃႉ။ တၢင်းသိူဝ်းဢၼ်တႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈဢဝ်ပေႉၽႂ်ၵူၺ်း။ တၢင်းသိူဝ်းလႄႈလွင်ႈၶတ်းၸႂ် ပဵၼ်လွင်ႈၵူၼ်း ယူႇတီႈလွင်ႈၸွႆႈထႅမ်ပိူၼ်ႈၼၼ်ႉဢေႃႈ။ သွင် မီးပိင်ႇၺႃႇလိူဝ်သေၵူၼ်းထမ်ႇမတႃႇ။ ၵူၼ်းဢၼ်မီးၵုသူဝ်ႇမႃးၵိူတ်ႇ တေမီးပိင်ႇၺႃႇတၢင်းႁူႉမဵဝ်းလဵဝ်ၵူၺ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈ ယင်းမီးပိင်ႇၺႃႇလွင်ႈထမ်ႇမတြႃးသေ ၼႆယဝ်ႉ ပိင်ႇၺႃႇလွင်ႈၸႂ်ႉၸၢတ်ႈပၢၼ်သေ ၶဝ်ႁူႉႁၼ်လွင်ႈတၢင်းဢၼ်ပဵၼ်မႃး။ ပိင်ႇၺႃႇလွင်ႈတႄႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈတေပဵၼ်မႃး ၸွမ်းလူၺ်ႈလွင်ႈမၢတ်ႈမၢႆတွင်းငၢႆႈၵူၺ်း ပဵၼ်လွင်ႈၶတ်းႁူႉလႆႈဝႃႈ ဢၼ်လႂ်ပဵၼ်လွင်ႈထုၵ်ႇ ဢၼ်လႂ်ပဵၼ်လွင်ႈၽိတ်း လႄႈတႅတ်ႈတတ်းမီးလွင်ႈတၢင်းမၼ်း ၵႄႈလိတ်ႈလွင်ႈသုၵ်ႉယုင်ႈလႆႈလီ ဢမ်ႇယုမ်ႇဢီႈသင်လႆႈငၢႆႈ မီးလွင်ႈၶႂ်ႈႁဵၼ်းႁူႉမႂ်ႇမႂ်ႇ ၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်း။ ထႅင်ႈလွင်ႈၼိုင်ႈ ၵူၼ်းမီးပိင်ႇၺႃႇ တေသွၼ်ပိူၼ်ႈလႆႈၶဝ်ႈၸႂ်ငၢႆႈလီ။ သၢမ် မီးလွင်ႈယိၼ်းႁူႉဢၼ်မၢၼ်ႇမႅၼ်ႈလႆႈလီလိူဝ်သေၵူၼ်းထမ်ႇမတႃႇ။ ၶဝ်တေႁူႉလႆႈဢၼ်ပဵၼ်မႃး ဢမ်ႇလူဝ်ႇမီးၶၢဝ်ႇမၼ်ႈၵႅၼ်ႇသင်။ လွင်ႈမၢၼ်ႇမႅၼ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်မႃးတီႈၸႂ်ဢၼ်ၵတ်းယဵၼ်လႄႈၸိုၼ်ႈသႂ်။ ၶဝ်ယၢမ်ႈၽိုၵ်းၸဵမ်မိူဝ်ႈၸၢတ်ႈၵွၼ်ႇဝၼ်းလင်ဢေႃႈ။ ၸင်ႇလႆႈႁဵတ်းႁႂ်ႈၶဝ်ႁူႉလႆႈဝႃႈ လွင်ႈဝၼ်းလင် လွင်ႈမိူဝ်းၼႃႈ ၸိူဝ်းၼႆႉ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၶဝ် လႆႈလွတ်ႈၽေးၶဵၼ် လႆႈလီ။ သင်တေမီးလွင်ႈႁၢႆႉ ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းၸၢတ်ႈပၢၼ်ၼႆ ၶဝ်တေယိၼ်းႁူႉလႆႈဢွၼ်တၢင်း။ သီႇ မီးလွင်ႈၵႅၼ်ႇၶႅင် ဢမ်ႇပဵၼ်သင်လႆႈငၢႆႈ။ လွင်ႈၵႅၼ်ႇၶႅင်ၼႆႉ ပဵၼ်လွင်ႈၼိုင်ႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းဢၼ်မီးၵုသူဝ်ႇမႃးၵိူတ်ႇ တီႈၶဝ်ၵႅၼ်ႇၶႅင် ဢမ်ႇပဵၼ်သင်လႆႈငၢႆႈၼႆႉ ဢမ်ႇယူႇလီၵေႃႈ တေႁၢႆလႆႈဝႆး ၼႆႉပဵၼ်လွင်ႈလီ ဢၼ်ယၢမ်ႈႁဵတ်းမႃး မီးၸႂ်ၵတ်းယဵၼ်လႄႈ ဢမ်ႇၸႂ်လမ်ငၢႆႈ ယိပ်းၵမ်တူဝ်ၵဝ်ႇလႆႈလီ။ ႁႃႈ မီးမွၵ်ႇၼႃႈ။ ၵူၼ်းဢၼ်မီးၵုသူဝ်ႇ ဢမ်ႇလႆႈႁဵတ်းႁၢႆႉၽႂ်ၼႆႉ ၶဝ်တေမီးမွၵ်ႇၼႃႈ။ ၽႂ်ႁၼ်ၵေႃႈၶႂ်ႈယူႇၸမ်။ ၶဝ်တေမီးၼမ်ႉၸႂ်လီတေႃႇပိူၼ်ႈ။ ၼႆႉပဵၼ်လွင်ႈတၢင်းဢၼ်လီ တီႈၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းၸၢတ်ႈပၢၼ် မီးလွင်ႈၵတ်းယဵၼ်ၸႂ်လႄႈ ၵႅၼ်ႇၶႅင်။ ၵူၼ်းမီးၵုသူဝ်ႇမႃးၵိူတ်ႇ တေဢမ်ႇဝၢင်းဝိူဝ်ႈ ၸွမ်းလူၺ်ႈလွင်ႈတၢင်းတုၵ်ႉသင်။ ၶဝ်တေထူပ်းလွင်ႈတၢင်းတုၵ်ႉမိူၼ်ပိူၼ်ႈယူႇၵူႈၶၢဝ်းယၢမ်း။ ၵူၺ်းၶဝ်တေၵႄႈလိတ်ႈလႆႈလွင်ႈသုၵ်ႉယုင်ႈလႆႈလီ။ ၶဝ်တေမီးၸႂ်ဢၼ်ၵႅၼ်ႇၶႅင် ဢမ်ႇၸႂ်လမ်ငၢႆႈ လႄႈမီးႁႅင်းၸႂ် တႃႇတေၶၢမ်ႈပူၼ်ႉလွင်ႈႁၢႆႉတႃႇသေႇ။ ႁူၵ်း မီးလွင်ႈဢွင်ႇမၢၼ်ၼႂ်းၸၢတ်ႈပၢၼ်လႆႈငၢႆႈ။ ဢမ်ႇလူဝ်ႇႁဵတ်းၵၢၼ်ယၢပ်ႇသင်ၵေႃႈ တိုၼ်းတေဢွင်ႇမၢၼ်လႆႈငၢႆႈ။ ၼႆႉယဝ်ႉပဵၼ်ႁူၵ်းၶေႃႈ ဢၼ်ဢဝ်မႃးၽၢၵ်ႇပီႈၼွင်ႉၽူႈထွမ်ႇငိၼ်းႁဝ်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈဢေႃႈၶႃႈ။ လိုၼ်းသုတ်းမႃး ယႃႇလိုမ်း ၵူတ်းလိင်ႉတိတ်းတၢမ်းဝႆႉပၼ်ႁဝ်းၶႃႈ ယႂ်ႇၼမ်သေၵမ်းၶႃႈ။ ပုၼ်ႈတႃႇႁဝ်းၶႃႈ တေမီးႁႅင်းၸႂ် တႃႇတေမႃးႁဵတ်းၶျွင်ႈယူႇထုပ်ႉထႅင်ႈၶႃႈ။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။